K'aleen taq tuut jaaw, k'ijolaq ahxoqaq, yu'naak naqatijem i ajlanik chi junwinaq taq xilak, ko naqaponiik ruuk' i ho' k'ahl. Ruuk' ritijiljiik i ajlanik ruuk' tik'ahl eh ruuk' b'elejlaj, de 0 al 19, xqacholej chik, xqatijej chik. Yu'naak naqatijem i ajlanik chi junwinaq taq xilak. Chi jariik iraaj riq'orom wili de 20 en 20, eh naqaponiik ko ruuk' ho' k'ahl o ho' winaq. Nik' wach naqaponiik o nik' wach naqatijem i ajlanik re're'? Re' kamaj wilik i ho'oob' ju' qaq'ab'. Ju'jun ju' qaq'ab' junwinaq tz'aaq. Peet xqaq'or maj je' re' ruk'ux o re' raa' ri'sil i ajlanik pan qaq'orb'al junwinaq taq. Je' wili naqab'anam: jun k'ahl, kab' k'ahl, ox k'ahl, kaj k'ahl, ho' k'ahl. Ma' k'axik taj, xojponiik chik ho' k'ahl. Chi raaj riq'orom wili, jenaj qaq'ab' re' rutz'aqil ho' k'ahl. Yu'naak naqatijem taq i ajlanik chi ju'junaal, ko rehtaal qojponik ruuk' ho' k'ahl o ho' winaq. Je' aj re', ruuk' i kiib' ixib' chi ruch'ob'jiik rub'eeh i ajlanik k'ahchi' niq'orom, ruuk' i re' ne chik rub'an nqab'an i ajlanik chi junwinaq taq xilak. Yu'naak reh chi naqojponik ko ho' k'ahl, xqaq'or maj je' re' wili i ruk'ux o wili rich'ikaab': jun k'ahl, 20. Nik' wach naqaq'orom 21? Jenaj rukab' k'ahl; 22, ki'ib' rukab' k'ahl; 23, ixib' rukab' k'ahl, eh ko rehtaal naqaponiik ruuk' b'elejlaj rukab' k'ahl. Xam nchalik i kab' k'ahl, re' i 40. Eh 41 naqaq'orom wo' chik jenaj roxk'ahl; 42, ki'ib' roxk'ahl; 43, ixib' roxk'ahl, eh ko rehtaal naqaponiik ruuk' b'elejlaj roxk'ahl, re' i 59, eh 60 naqaq'orom oxk'ahl. Nik' wach naqaq'orom 61? Naqab'utum wo' chik ruuk' i jenaj: jenaj rukajk'ahl, ki'ib' rukajk'ahl, ixib' rukajk'ahl, eh ko rehtaal naqaponiik ruuk' i b'elejlaj rukajk'ahl, re' i 79, eh nk'oloq i 80, kajk'ahl. Nik' wach naqaq'orom 81? Naqab'utum wo' chik jenaj ruho' k'ahl, ki'ib' ruho' k'ahl, ixib' ruho' k'ahl, eh ko rehtaal naqaponiik ruuk' b'elejlaj ruho' k'ahl, re' i 99, eh re' 100 naqaq'orom reh ho' k'ahl. I rukab' pechej riib' de 20 en 20 oon junwinaq taq xilak, je' re' naqab'anam reh i ajlanik. Suqkiil k'uxliis taq aweh, eh qatijej taq i ajlanik pan qaq'orb'al Poqomchi'.